Nko ketholeshü nunu sikelie, mha pete ki rei kekhrie nu kevitho, kezhatho, puo ma keretho kecü hauha nko si kemesa tuolieya. Siro Niepuu Jisue nu pukecü nko bu u melou pete se, u ruopfü pete se, u nou pete se, mu kekuo pete se, Kepenuopfü khrielie nu shi, mu süsie, nko bu u sieza nu mia khrie pie uthuo kekhrie mhielie nu kecü Niepuu Jisue pu kemesa tuo shü zo. Siro nko Korinthiako kerieu, chapter 13 nu sikelie, mha kevi pete chütuo zo shierei, kekhrie tuo moliro, mha süko sü pete kemethuo zo kecü hauha, nkoe nu süu sü si tuolieya. Süsie mhapuo ro, Johan dieliekeviu, chapter 13, verse 35 nu ngukelie, Niepuu Jisu die hai di pupie zhü, nieko huoniehuo khrielie liro, süu geinu nieko a siedzemia kecü mia bu silietuo isi. Hau nu mhapuo liro Niepuu Jisu kekhriemia, ükecü siliekevi puo za siu sü, puo nie puo khrie kecü hau nunu, hayo rübei puo za siu hauha kecü nko nu si tuolieya. Mu süla, a mengu ro nko Union Baptist Church kehou hanu ha, nko memberko ha, puo nie puo khrie ketholie, puo mevi kecü, morei kethera kecü, süse mo zo di ketho, chüse chü di puo nie puo khriekelie. Hauha, a mengu kezhatho-u zo kecü nieko ki pushüya ho. Niepuu bu japie nko pete tsücie. Uko UBC nu, Khrista rüko nieko kepekro di nieko nei se. Mu mhachü pele se bayakecü hau ngu di u nei seya. Mu nieko kerüchükecü ki Nagamese pu se bata kecü hau a si shü di hoki puo, kituomia te shi di sü le ba baya. Nieko kiti kinu rei kituomia di kerüchü baya shi. Nieko siezeko ze kerüchü zhü kenu mhieya shi. Nieko bu hau a leshü nyü ba. U krünuoko zo shi nieko ze kerüchü zhü kenu mhie baya shi. Cha hau rei leshü nyü ba. Sidi nieko puotei chü ba mo di, phichüko cie, uko kehou krüta chü bakecüko hie di, u kelhouzhüko bu tata di nieko Khrista rüko thushü mhachütie. Nieko sita ro nieko Nagamese nu kehou ta tuo ma, uko UBC nu di a suo sü le ba baya. Di süla, uko Nagamese kecü hauha, uko die pejüwa ta ro, uko ya, uko teiu nunu pejüwa ta kite shi di, suo sü leshü di a nyü ba, la sü nie ki pu nyü ba. Süsie, cha kekreipuo liro, uko UBC nu Khrista rüko, nhicunuoko vi se shüya, Khrista die, Sunday school nu vo di keze shüya di uko nei se shü. Süsie di phichü zalie mu class nu themia tsa za ta zo vo di, Khrista rü chü nyü ba lie tse metha, themia ngu ba tsa se laketa, hauha chüshükecü mha hie rüle baya. Süla hie leshü di, nieko krotho-u bie pele salieketuo, kekreimia bu nieko mengulieketuo, nieko mhacha kicüko puo le baya shi di a suo sü nie ketso shü nyü ba. Nieko kroko huomia, vo di leshü phrütatuo, huomia u krünuo transfer ta kecü batuo. Di mia kekra sü vo sata ya mo, ketuo zie sa nyü ba zote mu, nieko siezeko ha rügeilie di rüguo se vor di uko bu nu, kediu nu uko nu mo di vi shi, nieko cha suo sü le sa vituo nhie di a sü sü kekra di nie ki pushü nyü ba. Thie teisozha hauha, u nei sekecü teisozha puo kecü le lashü ba. Uketa teicie 52 lekeshü ki, uko thie nhie ha vor di, uko kehou kesa puo chü se di, themia vor di kehou kepekro u nei selie. Thie puotei hanie ha uko krünuoko mia kekra, u sekecü kro puo uko krüshü khor di uko kehou se menuo se vorshü di, uko puotei hanu ha uko bu, uko krüta chü zo vorkeshü süko sü mhatho süko lekesa lashü di u nei se. Mu thie hanu ha uko ba mota zo shierei uko pethakeshüko, uko chathakeshüko medzi di uko thie kepekro di kehou la keba hau ha, Ukepenuopfü pezie mu thie kiti kinunu kehou ba, huomia kehou kinu kehou di thie uko hi ba kecüwa pete, Ukepenuopfü pie nu wa pesi shü ho, Ukepenuopfü pezie. Shalom. Puotei kevi kezha hau la kethezie pie Kepenuopfü tsü we. Puotei kezha hau nu ha, mia krünuo la a nunu puo Kepenuopfüko khrietho zo di u kehou nu mia krünuo kevi kekra pese pie u puo tsüshüte. Mu u krünuo hau la nu thie u kehou meti mu rhi kezhü kehou puo chü ba zo süsü la nu Kepenuopfü thezie we. Thie kehou la a nu kenyü kezhatho liro, u kehou hau bu nu Kepenuopfü theja kepfü chü Kepenuopfü chatha pfhülie di, mia krünuoko keze kenu si kenu rhesa kulie di nu, kehou hanunu liethomia pese pie ketse zo zhükelie kehou puo chü thie nyü süsü la nu, keze kenu rhe di cha zo baliecie, süsü pie se di a nu nyü hau pie se, mia krünuoko pete petso sa we. Kepenuopfü bu japie peteko chükelieu chüliecie. Puotei hau la Niepuu chüwe mu, u kehou pezie we. U kehou la, kenei de cha puo kenyü rei keza sünu keza la, hari sünu general za di putuo. Hadzü teicie voketa kikoe kerhei kebako ha, Tenyimia kemo kekreiko rei mission compound morei Revival Chapel idi kehouya. Lesi ketuo ki Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie nu, puoe u ruopfü tsopfü si tuo zo di phrüse ketuo ki puo Union Baptist Church Kohima, the boat together in Christ idi u kelakelie kepeleu nunu u bu kelhou chau va jowa molieketuo la kerhei kehou puo, sü Kohima town meco tuo ki puo nu Evangelical Church puo pesie kelie la, ruopfü kekra Niepuu silie di puo ki vor kelie pele we. Ukepenuopfü kehou hau bu pie kechachie u kelakelie u siedze la kerheiko kinyi-u se u vie chülie di, Kepenuo ra keze kethu nu kijü va la, sorry, puo zapu chülie baketa la, hakoha la Niepuu theze sünyü rei theze vo solie lho di kenei mhie dzü rei nyiya. Uko therekiwe ME school mu college ko kinu kehou vorkecü ki Ukepenuopfüe uko la si tuo zo di, dieliekevi, lietho kepetha kevi tho puo Reverend Theo Hiheno mu kekhro hi, Zedomiako kro den, u nuo Demiako ze di, lietho cha kekreikecüko nunu, mhatho kechü nu rei, krotho kekreikecü nu rei meliu shierei, mu khakeshü nu shie, chükecü nu shie, u khatsipie mhachü shü zo di, hakoha nunu thekeso süko sü se vorliekezhü chüwe. Uko thereki süla, kinyi kehou, uko kehou la, kinyi rei pfhü phi. Sales day, süko nu, zapu rei crusade kekreikecüko rei chü phiate. Hakoha u kikru rei, hakoha la theja kekra, chükecü ngu vorlie zhü. Ukepenuopfü khrokeshü zapu lietho nu, kekreikecü mhatho pete nu rei, Niepuu Jisu Khrista kekhro hi la zo zhü la, thetshe therhu, zapu zayie pete se puo tsüyawe. Süro u kehou bu ndu the vorketuo teiko nu rei, kayie phriko puoe puo seyi zo di, puo kedi zapu la, puo kinu mha kezha merü di rhü mu chü vo puo kedi vorkelie zocie. Amen.